Nklaan ta balay ita Truku o pnaah ta bukuy Truwan Yusan Nanto. Kiya he. Nkala ta dgiyaq tgdaya Klbiyun ni tmabuy mkyaayung paru ni dhuq ta nklaan hidaw hini. Gaga mkuurus mniq Karingku hini kana Truku ga. Kiya ni, mqaras nami balay. Miyah nami qmita smiling sunan hini ka sayang. Kiya do, prading ta da. Ini ta prading siida na o rngaw cicih ka ima ka ngahan su? Maray Towran. Maray Towran. Han. Kiya ni, ima ka ngahan tama bubu su? Towran Ciwas ka tama mu. Agil Daway ka bubu mu. Hagay Daway. Agil, Agil. Agil Daway ka bubu su. Mhuway su balay. Kiya ni, pnaah inu ka dhiya hug? Pnaah Tabito ka, Tabito ka hnu, 天祥, kika bubu mu. Tama mu do pnaah Qlapaw kiya. Han, kiya. Han. Kiya ni, wada su srngaw hini sayang, Maray Towran ka ngahan su. Kiya do, ima ka mangal ngahan tmngahan sunan nii hug? Ida tama mu kiya. Tama su. Niqan imi niya ngalan sunan saw nii ngahan na? Ida bi ya saw, kika malu na ka tama mu ha. Kika malu na, kika mangal Maray ka ngahan mu da. Han. Kika malu, msa ka tama su. Kika kuxul na do, kika tmngahan sa Maray ka ngahan mu da. Han. Quri saw nniqan alang rudan su o ini shngii hug? Quri manu? Nniqan alang rudan su ini shngii? Bilaq ku siida o. Bilaq ku siida, klaun mu cicih o. Yasa siida o, yami do tbarah nami, maah nami tbarah Murisaka. 萬榮 hiya ga. Kika bilaq ku siida ga. Aji ku ka mkla balay. Bilaq ku siida. Yabi nansay o, ini ku kla kida nansay ya. Nansay ya. Yabi, ini ku kla kida. Yasa seuxal do, ungat ka hnu, nansay, nansay, ini patas seuxal da. Ya piya o, bubu mu ni tama mu ka mkla o ya. Yabi saw ta hngkawas o. Yabi piya hngkawas o. Maka mksa ku da. Mksa ku da siida. Ini mu klai ka saw, piya ka hnu, piya ka hngkawas mu ini mu klai kida. Mkla ku ka mkla. Papa nami tdruy, papa nami saw, hnu ga, Pak Hawni ga. Uxay manu ga, tdruy qngus uka, qo qnta ga, qo qnta ga. Haya ka tdruy ya. Mqalux tunux na ga? Kiya, kiya, kiya. Kiya bi da. Sa ni papa nami hiya ni bilaq ku siida. Kiya. Hoya sa rngat niya qalux tunux hiya. Hoya sa rngat niya qalux tunux hiya. Qo qnta wa. Kiya balay. Kiya ni isu mntucing su quri inu ka isu? Piya hngkawas su ka sayang? Qlapaw. Qlapaw. Wada su srngaw hini sayang he. Kiya ni piya hngkawas su ka sayang da? 92 hngkawas. 92. Ka dha hngkawas. Kiya ni seuxal na, manu ka pusu balay qpahan su seuxal na? Yaku a. Niya ku bubu mu, 30 say, 30 hngkawas do wada ungat ka tama mu do. Wakay bi wada tama mu. Uqun malaria. Uqun manu? Malaria wa. Mskuy, mskuy. Malaria. Malaria. Kari manu ki? Kari Nihung, malaria. Malaria msa ka hnu. Uqun nami malaria seuxal ka mskuy ta wa. Iq a. Kika wada huqil a tama mu ha. Iq a. Kiya ni, manu ka qpahan seuxal? Ida qmpah, qmpah ta qmpahan ni mhuma bunga. Bunga, ungat ka payay, ina mi ka payay yo. Bunga na ni ka o. Iq a. Manu ka qpahan seuxal isu? Yaku ga, bilaq ku han o, wada ungat tama mu han o, musa ku mkuli kiya. Mkuli ku ni wada mbiyax ka bubu mu. Yasa bilaq ka dha ka swayi mu na, bilaq kana. Piya ka swayi mu, dha ka kuyuh ni kingal ka snaw. Yaku do spat nami mnswayi mu ga. Kika yaku do mkuli ku kiya, musa ku mkuli, tuhuy seejiq. Babaw suxal na. Niqan skriyan suxal na? Niqan o, saan ta mkuli, niqan o. Niqan o. Niqan o. Saan ta mkuli o, hbaraw ta msupu mkuli ya. Ni ana manu ka hnu, saan ta saw basa o, saan ta qmpah o, ida Taywan ka dmudul, hnu, Taywan ka hnu, sa do. Kika saw bi miying pila ku Taywan na. Aka, msbalay. Kiya ni babaw sida do, musa ku hnu da. Paru ku do, musa ku hnu da, kaisya hnu dga, kaisya mapa qhuni, ga, Hinuki Yama. Maribasi hug hini? Haya kana hinuki ga. Musa ku smalu elug da, elug. Hnu, koho ga, koho sun ta hnu, smalu elug ga. Ni ngahan mu do ni, Horincing ka ngahan mu da, Horincing o, tuhuy Taywan ngahan mu. Ya, nga. Ini wah, tuhuy Taywan. 鳳林鎮。 Horing, Horing hiya ga. Kiya. 鳳林鎮。 Horing hiya ga. Horing sa ka Nihung. Horing hiya o, ida hiya ka ngahan mu da. Ini nak Truku ngahan mu. Ni musa ku mrata uri o, tuhuy ku Taywan ni, ini ku dha bi hiyai wah, sgealu ku dha bi Taywan na. Maka mrata, musa ku mrata ga. Ni kika hnu, mniq ku kaisya sida ga, mniq ku kaisya ni bukuy na sida do, ida saw gonen, 5 hngkawas. Nta mu gonen. Kiya hug. Kiya, kiya. Ni ita Truku suxal o, manu ka pnegalang ta, hmaan ta quri qmpahan hug, ita Truku suxal na? Ita bunga o. Bunga. Kana sini ka slaq o, slaq ga paru ta bi hnu takara suxal hnu. Slaq ga. Yasa payay o ungat hlayan payay wah. Mkan ta bunga kiya. Kiya o. Mkan bunga o. Ungat ka payay. Bunga do, ini mkan payay, sari ni bunga nanak. Kiya. Ungat ka slaq. Saw quri pnegalang ta Truku nii o, bunga, sbrigun namu hug? Ay? Sbrigun namu pnegalang ta nii? Ini o. Uqun, uqun nanak. Ungat ka saw buwax ta uri. Ungat ka dingki uri hay ga. Ungat ka dingki uri. Ungat ka dingki uri sida. Dingki o. Ungat ana manu. Pila uri o, asi ka musa ta mkuli o, mkuli kika niqan da. Bilaq ka hnu ya haway sa ka tama mu ki. Tama mu suxal do, saw sgealu ka hnu Truku hmuya. Mkeekan ka suxal ka Truku Nihung ni hnu o. Ngalan hnu da, ngalan dori da tama nami ga. Manu ka dori? Dori. Musa mkuli ga, ungat pila o. Musa mkuli. Musa qmpah dmayaw Nihung. Kmrut qhuni. Ungat pila o, ini sidu ya. Yahang. Dori o, musa tang qhuni Nihung ga. Ngalan kuli ka hnu da, yasa naa ka Truku ya hnu ga, naa ka Truku paah baraw ka hnu kiya o. Ni ngalan kuli do, tama nami do musa kmrut qhuni, petabe hnu o, Daitoa, ida nii do, Daitoa senso han sida. Nsa kmrut da tama mu, kmrut do, kmrut qhuni, ungat pila ini sidu o. Kuli, ngalan kuli Nihung. Ungat ka uqun nami suxal da. Saw kika ndaan nami. Piya ka mnswayi su, Maray? Spat nami. Spat nami. Ima ni ima? Tumi mu ni, Kimi mu, Siro mu, yaku da. Kiya, gaga qmpah inu sayang dhiya nii? Wada ungat ki do. O, wada ungat ki do. Wana yaku ka sngari. Wana isu ka sngari da. Wada, ina ka hiya da, Magu do hay ki da. Magu na dga. Seuxal o, seuxal o bilaq su siida. Saw quri Truku o, niqan ka psnakan na quri qpahan kingal sapah o, mnswayi ga. Paangal ku kari hini, mahu lukus, mhuma pnegalang, tmsamat, saw nii o, ita Truku seuxal o, niqan ka psnakan na qmpah hug? Ida bubu ka mkay balay, bubu a. Quri saw laqi da? Kuyuh ni snaw, niqan psnakan na ga? Kuyuh snaw o, laqi siida do, laqi siida ka saw laqi dga, ida asi ka tmaga quri bubu do. Bubu. Muda saw psasug qpahun dga. Ka bubu, ida bubu kana. Ida bubu ka pusu balay. Ya uda manu, manu sa 教育 ya, bubu manu balay. Manu? Manu? Longay ka naman. 教育. Ptgsa laqi. Ptgsa, quri saw dmudul do quri yami da bubu kiya. Tama o, ini sentu ana manu tama na. Bubu mu ka. Sknuwan ka mstrung namu yamu bais su? Nani, ya sknuwan ki da wa. Laxi, laxani ta hay ki han. Ima ngahan na ka bais su? Iyang Ulaw. Iyang Ulaw. Yamu bais su o mnda namu mslupung hug brah pnstrngan namu? Hnu kiya, hnu, syukay sa ga. Syukay. Manu ksun na kari Truku? Aji mnda lnglungan rudan? Aji o, hnu. Syukay sa, manu ksun kari Truku. Pklaan su na seejiq di maha sndu. Hnu, Rabay ka hnu, Rabay mnda kani knsa ta ki ka syukay knan. O kiya hug. Rabay. Lutut mu ka Rabay uri, mnda kani ni. Aji muda lnglungan rudan hug? Aji o, syukay. Kiya hug. Ida mda rudan ka duma o. Saw uwa dga. Kiya? Uwa ga. Ungat pslupung qbhangan miyah qsukan na. Mnda lnglungan rudan. Rudan, rudan ka anu ka. Ya huya msa ka bilaq ku siida, ya huya msa ka Diday bubu mu. Ida bi ya rudan. Rudan sa. Kiya ni quri bais su o manu ka malu na balay hug? Duri, hmgut bi lnglungan su o manu hug, quri bais su ga? Malu balay o. Mkla balay saw, mkla balay qmpah uri. Mkla balay mhuma saw hnu uri, mhuma payay ga siida ka. Mkla balay. Mkla saw mhapuy uri, mkla balay. Piya ka laqi su, Maray? Laqi mu ga rima. Rima. Tduwa su smnru hug, gaga mniq inu sayang laqi su? Gaga 屏東 ka kingal. Laqi mu ga. Qbsuran bi kiya o. Bika ngahan na. Bika. Gaga 南投, 南投 o Ubing mu kiya. Ga quri mbrada kiya. Kikung mbrada. Kikung, manu, Rukay cuku. Rukay cuku ka anu. Rukay ka anu. Ichiban ga Bika mu ga. Ga Sinciku ka anu, Ubing mu ga. Ubing. Ma dha da? Dha do, dha do, Miri mu do, hini kiya, mda ka Bsuring kiya han. Mda Bsuring. Wada. Ima kiya mniq Bsuring? Mi mu ni, hay mniq Bsuring ka. Mi mu ni, mniq Bsuring han. Ni wada rikay ka dhiya do, miyah nanak hnu do le.